Anja Akashvani Itanagar Dibrugarh, tonit. Nala sit la ka ngal kiap mang wan sun raka ra bajik sama kin Kaman lai kong song fo man. To kio ra kiwin sapul, kin Kaman lai kong song krai gat gat shi. Tonit Prime Minister Shri Narendra Modi wan hayo Mongolia hai President dum to hula anja Khurelsukh Ukhnaa dum to ni phone ka dat la New Delhi lega. To wan raka anja an gung to jing kin su un rane ka meeting ka kaning raka ra ansan meeting wan to kin haiwan wang country ring ka runa rana ka shok lap long raka ring ka kam nung da na mi ka anja meeting suna da khatha po. To raka ra Mongolia hai President anja an to tum thorat kin country President ja President Droupadi Murmu dum da wani phut da khatha po. Raka an no hayo Rashtrapati Bhavan dum to hi phut da khatha po. To raka ra anja an President no ngo e king country no ngo e hura da khatha po. Hi kara bi phai tai ka prak la ne song sina da khatha po. To wan raka ra kin state Governor ja Lieutenant General K T Parnaik ka ngo e Governor gold dum dum fi medal dum dum fi kara khatha po raka anja an gung le un to an gold medal raka silver medal dum to an Assam Rifles san fi kara dat la. To wan raka an san an wa an program na to anja investiture ceremony sum la wan fi kara khatha po raka ra to anja an gung chumbuira un na tal mo kumo anja Assam Rifles ni fi kara da an medal un raka an san an an kome sa tum da khatha po raka to anja an medal an na king alek samo kamlam ka chong chong dao ai force chong dom san ring wing kamlam thong ne leng ne ka anja an medal un than da thona po. To na ka Chief Minister Pema Khandu ka tengin alek tetet na ka le king Doctor Krishna Chowlu dum to raka wi research team san wi raka san wi tet na ka far na ka raka an san team members ka wan to kin alek state gung la anja tat no species mo lai la ngan la an wi sal na la khatha po raka anja an species wan anja Rajabina dum to na dat la raka anja an no hayo Shergaon West Kameng District he sal la da khatha po. Mo hi kara social media la post ne ka Khandu ka tai kut na ka san team members san wi ne raka an sau ngal ngit man sal man hela ka kin state kan ring samang mapang kan ring samang dat thona ka hi kara kin san soi lam ngong tok ngong tok ne ngit man ngan man dat thona ka hi kara an sau ka kan ka dat thona ka kut na ka wi ka. To na kara kin ja Deputy Chief Minister Chowna Mein ka ngo we anja ngal mo program sum la anja mental health care campaign dum to program mo sum la hi thia ka dat la raka anja an program ani ona Deepak Nabam ka organize ka thoma wi bi he dat la Senki Park Itanagar la. To na kara DCM ka thona ka anja an to anja an be gat an non al chong shin prap ka wa chong to san wi thong tleng ra ka san wi ka ho pura dam hi kam kat da thona ka hi ka tai kut na ka DCM ka ne. Ra ka DCM ka thona ka to anja an king state government an an ne te te sut sumun an kam kat an ni thong ne leng ne ka kin state hela ka jambui ra anja kamo lau lau an anja 105 crore pai hits mona thona ka. Ra ka anja an shau mo to ale playground student tra student san kam ne chumui ra an kin state hela kan la ko pimo pimang da khana ka. To na kara anja Department of Skill Development ra ka Entrepreneurship ra kara Department of Printing and Stationery nang ra na ka anja to lai kin kang anja vocational and skill training program mo launch kat na ka khata po. To na ka anja an training an working ale offset machine operation dum to ra kara binding works hi kam kat mang da khatha po mit mang da khatha po ra ka ra anja an pha inauguration ceremony wan hayo to Directorate of Printing and Stationery na kan sumar khatha po. To na ka anja an gung ra chumbui ra wan suyap mok len training sun san nang to mang sau ka da khatha po an program hi kang. To na ka anja hela ka kin alek sak sik tong to san ni kam am da khatha po anja an operation offset printing dum to anja an san dam hi kang khai ma da da la. To wan ra ka tagi anja army kram kram kamo anja mang Denoram Tai dum to anu na hayo Asipur ale Dhemaji district dum to ne hula da khatha po ra ka anja anu tagi kamo la be hmala sala hmala ra ka wan ngo ho anja midak kem ira dum to ne hula da khatha po anga tal hmala ra. To na ka anja an porter an rang we alek hmala he tai thong ne kau ka anja rescue operation tai kau ka khatha po anja Tuting police ka ra ka san ka no tong ho ngan na pida tai hun na ka khatha po. To wan ra ka anja IMD hela ka anja tai wang chi kram so mang khai na tha po anja Andhra Pradesh, Kerala ra ka ale Karnataka, Tamil Nadu dum san hila wang kram chi so mang da khai po. Wan ra ka anja san hila wan no to wang chi kram kamang da thona po da da la. Wan ra ka ra to ngo ho we to India na West Indies na ale kri kri ko tau ra ka nang ka India ka pe ka da khatha po ra ka anjan khila wan to hayo Arun Jaitley Stadium dum to Delhi le kri ko da da la ra ka anang India ka wan ra kit kit jor pe ka da khatha po. To na ka anja an captain na Shubman Gill la da khatha po an test series pa. To na ka ansam la kin Kaman lai kong song phai man, to na ka kin fiolun tu lang zai ka die.